Ei, tui aññí no táile areggúa loibí ré. Areggúa kiyá loó forer? Tói tui har fúañti tákibi? Añár bóinor fúañti táikkum dé. Ó, tui aññí no táile areggúa loibí ré. Tór, aññí tor bóinor fúañti táikkum dé. Há? Tui endilla háramzada maiyafua ká? Tui óile tor bóinor fúañti táki faribí? Aññí kiyá táki no faitám? Tui lailé endilla óile no háribo. Fua duwá asé, zene gór góla féla. Óntolla añáre maiyafua di féla. Gom óiye añár fuaye añáre ham hába faribó. Óntolla añáre morot fua de. Aró gom óiye maiyafua óiye añáre góror mazé ham tam gorí di faribó. Doñr óile zamai loiré, zamaiye hábaibo añáre. Éntolla. Sukun no hoó, cekkán be hoó. Éntolla dunúwa di féla. Gom óiye logói za dunúwa añáre aññí zamai loi baade cúk gorí faijjum. Hé? Cúk gorí faribí dé? Ki goríbi diyé baade, tallá to bicí sinta lage. Alla sinta gorá no foribó. Ki goijjum aññí, añáttu fottí din zeilla gorá foribó, eilla goijjum deri. Tos furo bái, duwa fuar baf buli dere, tor fáide hono biyar hóbor asé? Aijja tili aiccí deri. Tension kiyór, aññí gorim deri, hóbor loim deri ya. Hóbor loi kengóra forot dega dega gunar diya forot de. Ar hotá kal táki biya biya ta. Fuaijjo. Ar beci, ar beci no táikkum. Háraf boli aiccúm. Tension no goris. Tor fisali di féla. Tor fuaijjo inde bar no dibo, tor fuaijjo inde kessú no goribo, tor hana goribo. Fuaijjo fán eri di de, 4 bosór óiye. Te añáttu fuaijjo kiyólla lage de, añáttu fuaijjo no lage to. Aññí ya biya goijjum de. Bolke, walla buzibi de, hoto buzi no faris tui. Cátani gorai féla de goi, fuaijjo fán der fisali bar, dórai féla de goi. Cátani gorai féla di, fuaijjo fán der fisali eri di félai. Yai no goijjum. Ya di no, ya añár ham aññí gorí, tiya ham aññí re buanim de. Tiya ham goi. Ó, tottú biyar thaim aiyé de noni, aijja kal no buzó, ar buzibi de hoto tui. Mongolbar ore kiyá buziyum? Noká buzitám, Mongolbar aile hámaká buziyum. Tension no loi, aññí hámaká aijja kiyá hoósi? Tui mone mone táki de aijja tui gura asós, gura nái. Bóut dhoógi goi. Ó. Hé, bóut dhoógi goi. Ói, ói. Aññí ino sinta no gorí. Abdullar dhikká hámaká biya gorí félaiyum deri. Etákkal maa bafor ore sori amare hé de noni, nize baade kessú gorí fán de bassa asé na. Nize baade gorim deri, óto nize baade ya gari yó solai fari. Tói ar tension ki? Gari tó solai fari. Nize baade kessú gorí are maa bafore dahá. Tói baade aññí tore berabo. Thík asé tóile. Nize baade tóile aññí ekkán ham gorí fariyum. Hélagar ekkán hailla loi zaiyóre din bór theliyum. Tui hé baade tos furo bái nize baade ham gorí, dua fuar baf gorí de, buani are zindigi gorot de. Tói aññí tó hoilam, tói añár hotá no fúno dua, nize baade goríballái. Tói asdú na lage, asdú iba tottú nái. Maa bafe kessú hoilé no fúna fúna tákos. Walla maa bafe kessú hoilé fúni táki diri ya. Ulda ulda no mati diri. Ulda matile mottor ehón hosúri no na. Ó tora ar hodin hoibo, tui hono gura nái, buro óiye de noni. Raitta 2 baze gori golibi. Fójor an dófin. Ati ekka hame geilam dua. Iín Allah ekka dikka gutti gutti deri ói zagói duriya. Gura dile moza ata lana biya no guri. O lari, azan dile hum bolbe za fai neri tai bi gumuttu udibi dine 3 baze 4 baze. Iyani re ar ham. Somosya ki? Boro hai boro lo iín golle osubida nai to.